Yewten fii Senegaal. Nde yewten fii Senegaal. Ɓaa ɓiɓɓe Fuuta no Senegaal, ɓiɓɓe Fuuta hannde no sonji Senegaal. Ɓiɓɓe Fuuta hannde marataa dunga nder Senegaal. E hiɗon anndi buy innay hiɗen mari faamu, hiɗen janngi, hiɗen mari jawdi, hiɗen mari haqqil. Kono mi sikki ɗum fof no mankani en. A yii nokkeeli buy no woodi, ɓen wolli en haqqil ko donɗen heɓude, kono ɓe atti en. Sa ƴettita Basse-Côte, ko men ɗo, nder Lagine ɗo. Basse-Côte ko sosoɗen ɗo. Si a ari, ɓe jaɓɓoto ma, ɓe werne, ɓe walle heɓa leydi. Haray ndi satta. Wona ɗon, golla ɗon, darna ɗon, jiiɗoɗa ɗon. Senegaal, même chose, ko non ɓe gerdi. Ɓe pooɗo en, en fof men. Arɗo, ɓe werna mo. Haa heɓɗen courage addugol mawɓe men, baabiraaɓe men, neeniraaɓe men, ɓiɓɓe men, miñiraaɓe men, fop banndiraaɓe men naɓɓen ton. A yii ɓa yehi haa ɓe ɓi ko ɓe faalaa kon, ɓe ni en yalti ko maɓɓe. Enen non ko on faamu en jogaaki. Enen ko yawɗen wo, si ɓe wernii en, ɓe jalanii en, ɓe walli en heɓi leydi, hiɗen golde heɓen jawdi ɗon, en inni enen ko ɗon ko men. Hara en yigiti nder Fuuta Jalon. En yigiti ko yiwɗen ɗon. Mo yigiti le ko yiwi ɗon, o majje ko yaata ɗon. Hannde, sa inno Pullo Fuuta, ɓaawo ɗo, ara ñande goo, o raɗe nder Senegaal, o inne ko fenaande. Haray no nande Senegaal tun. Ɗi peeji fop, haray ɓiɓɓe Fuuta yaltuɓe ɓen yo préparo. Ɗi fop majji immoto konto Pullo Fuuta. Ko parce que fii honɗum no Allah waɗiri en non, wonaa si ɗen boni. Ko hiɗen wakkili ko tiiɗi. Hiɗen arsika. Wonaa non fof yiɗi ɗum. O yeɗo Pullo Fuuta, yalte ko makko Fuuta. O yaha ɗaɓɓere, o fuɗɗoro cirage, o yuɗna taabu. O yaha seeɗa seeɗa non, iya o soodi leydi. Iya o soodi moto. O darni. O utti magasin moolnaaɗo. Hiɗo wiide o heɓa ɗin piiji fof ko goɗɗo on tigi weltano on. On tigi jalna on. Welden on tigi. Mi haalni on, min yewti, min fankata, artire jawle mon ɗin Fuuta Jalon. Bii leydi kon ɗum ko wadda ɗo, haa si ko États-Unis, ma Europe, ma Asie, ma pays o pays wonno Afrique ɗo. Si no hay si no ɓutti, har ɗon laami, artire jawle mon go Fuuta Jalon. Woton iru fow ton ɗen. Woto naɓu famiiji mon ɗin ton fow. O yii hannde Senegaal, hiɓe gerdi ni inna hannde kadi, woto ɓe jaɓu rewɓe fulɓe Fuuta ɓen ko nder laptaaniji maɓɓe. C'est-à-dire, Pullo Fuuta si jibini, wonaa ko yo resɓe ko laptaaniji maɓɓe. Anndi añi ko goɗɗo ko haan ɗon. Wonaa no ɓe fof boni. Kono, wonɓen haali ɗin piiji, no heɓude doole. So wattini yilɗo e nder 2 ans, 3 ans, inoɗo ɓaawo ɗo, haray wonaa ni. Har no haale kon te tiiɗa. O yii jooni, yeeyi jooni haa nangi leydi fop fayda ko ɓuri kon. Hannde ɓe faalaaka en ton. Ko moƴƴanen kon non, fulɓe Fuuta jooɗiiɓe Senegaal, marɗon jawdi, on alaa jawdi, ndaaree no artiron Fuuta Jalon. Woton force goɗɗo wonu ko makko. Woton force hay gooto wonu ko mum. Senegaal ton, ko enen tappata bireedi, ko enen yeeyta kimpu, ko enen jogii ɗi butikji, ko enen jogii piiji buy, hannde fayda ɓe laɓɓini fop. Ɓa biyee ko sera laawol ɓe itti fof hannde. Hannde si ko soñja, Pullo Fuuta no soñji Senegaal. Pullo Fuuta no soñji Senegaal hannde. Min ko mi wi'ata on, maruɓe ɓen jawdi, ɓa Allah waɗi, ɓe fuɗɗaaki on piigol, ɓe fuɗɗaaki on bonnangol, ɓe fuɗɗaaki on ittugol wonkinji, artire jawle mon ɗe nder Fuuta Jalon. Artire jawle mon ɗe nder Fuuta Jalon. Ko be ekkitoɗen wuurugol nder Fuuta Jalon. Inne ɓen Fuuta Jalon ñande no woodi, ma yimɓe bonɓe no woodi. So waɗi ɗum ko haqqille mon warataako mon, haray mi suutta on non. Ñande koni kon ko yaasi. Bonɓe koni kon ko yaasi. No hulɓini, no ɗuuɗi, ɓuri koni kon Fuuta Jalon ɗo. Fuuta Jalon ton sansi. Wonaa ko no hanki woni hannde. Piiji buy sansi o e men men ɗo. Alaa aynooɗo woni goni Fuuta Jalon ɓuri lan min. O yi hannde min lan Fuuta Jalon ɗo. Hay yawgol Konaakiri mi faalaaka. Mi buusata. Ɗon utan lan dok, la wonde e famille an utan lan dok. Haray arte jole mon. Hannde Fuuta, hannde nder Senegaal. Ndaaree laawi maɓɓe ɗi. Ko enen wonnoo ko sera laawi, fop ittaama. Si yehi jooni ko haa ɓe inni sonnaaɓe ɓen kadi jibintaa ko laptaaniji, anndi haray hatti. Si yehi ɗo haa ɓen poosi on carte de séjour. Senegaal ko wonɗen ton ko ɓanni millionji, millionji. Haray woni son jawto gooto force. Arte Fuuta Jalon, on bonnaa ɗo fus. Are ko si en ari en mooɓike ɗo jooni okkay en doole. Si en won ɗo jooni, wallaahi en darto bi mo faalɗen dartaade. En waɗay bi ko faalɗen waɗde. En golle hakkunde men ɗo. Heɓen jawdi ɗo. Wuuren ɗo hara en sonjaaki. Woton jeeju hay gooto woni ko makko. Haray non, hiɗon anndi ko feƴƴino kon Liberiya, Saralon kadi. Ko nii yaarnoo. Yimɓe bonnanaa jawle moolanaaɗe ton. Lutti kus. Awa hannde ka Liberiya, Saralon, fulɓe no darni ton kadi ɓe yeggiti ko feƴƴino kon. Enen hiɗen yoori ɓernde. Enen mi anndaa ɗe yoori wonki. En hulata. Tanki araali haa hewti en. Hiɗen wakkili wonugol ɗo. Fulɓe Fuuta. Fulɓe Fuuta. Fulɓe Fuuta. Jawle mon ɗen, ko woni ɗo wo, haa si ko nder Lagine ɗo. Woni hottiki ni. Woni Foore, woni Baskot, woni ɗi pays ji. Artira jawle mon Fuuta Jalon. Si a ƴetti hannde nder Fuuta Jalon, woni ko village ji men, woni ko préfecture ji men, si a ndaari, a taway ko ɗiya leƴƴi laami ton. Haray non ko moƴƴani nokkuure, ko ɓiɓɓe nokkuure nden tigiri yo laamo ko maɓɓe. Kadi wono préfet, wono gouverneur, wono sous-préfet, maa chef de district, maa maire en, ɓen ko ɓiɓɓe nokkuure tigiri duwaa laamaade ɗum. Si nokkuure no faalaa yaarde yeeso. Si koɗo, sadi mo jibinaaka e nokkuure nden, ɗiya leƴƴi, ari laami ko nokkuure mo, ko karahan on waawata anndugol ko, anndirgol ko honɗum nokkuure nden faalaa. Ko karahan o fottirte jamaa on ɗon. Ko karahan o waawata taweede e ɓanta nokkuure nden. Hiɗon anndi, si jibinannde nokkuure laami ko nokkuure, on o geray piiji ɗin fop haa nokkuure nden yaara yeeso. O geray no faamtira yimɓe ɓen fop. Ɓaa himo anndi ko no muusude jamaa makko on, mo anndi ko no muusude mawɓe makko ɓen, mo anndi ko no muusude banndiraaɓe makko ɓen, mo anndi ko no muusude miñiraaɓe makko ɓen, himo anndi ko no muusude ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓaa ko nokkuure ɗon o jibina, ko ɗon o mawni, ko ɗon o anndi. O geray non kadi piiji ɗin fop, nokkuure ne yaara yeeso, hara fii an ka ñande o yi ko laamu, hara o hersaali yimɓe makko ɓen. Hara nokkeeli buy hannde aduna ɗo, ko non yaarde. So ƴettee ko leydi men ɗo, to ƴetti a région ji, min naali ara, ko no ɗuuɗa ko yiyata Pullo Fuuta, hara no yeyta no laami ton. Fayda ko en tun faamaali. Kono non, ko jooɗuɗo e nokkuure waawata laamaade ko e nokkuure mum nden. Say en fof men en yalti, en yehi ɗaɓɓere. Ɗaɓɓere ko woni ko alaa heɓaade. En accii ko men. Ko luttuɓe ɓen arta laamoo ko men. Ko hoɓɓe ɓen arta laamoo ko men. Si ɓe laamii kilo ko men, ɓe golli, ɓe golla, hiɓe heɓude ko ɓe faalaa kon. Ko si goɗɗo no jooɗii ko nokkuure mum, inna affaire laamu si yalti, inna a darto. Mais a waawaa tawde Amérique, wona Europe, ma wona Asie, ma wona ɗiye pays ji luttuɗi. Ko inte kon élection, ma goɗɗum hewta ko ma, heɓa laamu, waawataa marsude. Ko bee wakkilɗen, jooɗɗen ko men, wakkilɗen, heɓen no hiɗɗen laamuuji ɗin ko men, wakkilɗen, heɓen no gultoren ko men. Mo jooɗaaki, ko karahan o waawata gollude ko makko. Si ndaar ko sabu moolnaɗo heɓi. Hannde, hannde, ko ɗum mi haalde ñande. Ko école ji men, ko hoɓɓe on jannani ɓiɓɓe men ɓen. Si hoɓɓe jannani ɓiɓɓe men ɓen, ko honno ɓiɓɓe men ɓen anndirta histoire men on. Ko enen ɓiɓɓe nokkuure nden tigiri, ɓiɓɓe Fuuta, duwaa jannde ɓiɓɓe men ɓen. Haalnen ɓe histoire Fuuta Jalon. Haalnen ɓe valeur Pullo Fuuta. Haalnen ɓe valeur Pulaaku. Haalnen ɓe nafa Fuuta Jalon. Kono so en fof en yalti, ko hoɓɓen arta laamoo ko men. Ɓe ara ɓe janna ɓiɓɓe men ɓen ko ɓe janni ɓe wo. Hay hannde kadi so ndaari, ni ñande mi haalno kadi. Ko clinique ji buy no ɗo, centre santé ji buy no woodi. Surtout ko e village ji men, ko hoɓɓe woni ton. Hiɓe weltana, mi haalno kan haala. Kono ko enen duwaa ñawnde hoore men. Ko enen duwaa ñawnde mawɓe men ɓen. Ñawnde kuutaraaɓe men ɓen. Ñawnde miñiraaɓe men ɓen. Ñawnde ɓiɓɓe men ɓen. Ko ɗum watta ɓe nokkuure yeeso. Ɗum noon si lanni, ƴetten hannde ɓe opérateur économique men, morɓe jawdi moolnaandi. Ƴetteɓe ɗo milliard ji la Guinée. Yaa ko Chinois ɓen, maa yaa ko Indien ɓen, sooda maaro ton adda. Enee mi lanndoo on, si ɓen opérateur économique ɓen ƴettii ɗen jawle, ɗin milliard ɓe yaatta ton ɓe soodoya maaro ɓe adda. Ɓe waawata ƴettangol licence ko Chinois ɓe 30 maa Indien ɓe 30 ɓe adda Fuuta Jalon ɗoo, ɓe wolla en kon no remirtee. Ɓe wolla en maaro kon no remirtee hara en heɓa enen kadi. Ɓe wolla en kon no ɓe remirta ɗii maaroji ko maɓɓe ton ɗin hara bonata. Ɓe wolla en kon no ɓe remirta maaroji ɗin ton hara ɓe waɗa ko saakuuji. Ɓe wolla en ko honno conserveten hara bonaali. Sen addi jooni Chinois ɓe 30 ɗoo, Indien ɓe 30 ko men, expert ɓe e akoyinte ko agriculture. Hii affaire maaro on, ɓen si arii wollii en. En accay ittugol milliard ji ɗin naɓa ko Chinois ɓen. En accay ittugol ɗin milliard ji ɗin naɓa ko Indien ɓen soodugol maaro adda. Giba indépendance, ko ɗum jokkuɗen. Har ɗum waawi ɓantude leydi. So on ndaarii hannde, kamɓe tigi ɓe anndi fii mum. Leɗɗen Fuuta Jalon no kelɗi ɓuri leɗɗen Chine. No kelɗi ɓuri leɗɗen Inde. Kono ay kamɓe, ɓaa tun technique no woodi, ɓe goldi haa moƴƴa. Jooni non, opérateur économique ɓen wakkilii kamɓe ƴettugol jawle men ɗen gaa ɗen, yaa ton sooda maaroji ton, ɓanta fii Chine, ɓanta fii Inde, ɓaa ko non, sa itti ɗoo jawdi ko maa, a naɓi ko goɗɗo, ko leydi makko ndin a ɓantude. Adda maaro ɗoo, yeeya ɗoo, yaa kadi soodoya adda. Sen addi Chinois ɓen, hiɗen jogii boowe, hiɗen jogii nokkeele buy Fuuta ɗoo, ko waawaten remude. Hella Gaawal Kunndaara en, hectare ji, hectare ji no waali, plus de 300 hectare ji no waali. Si ɓe arii ɓe wollii en ko no remirten. Yimɓe men gollay, en heɓay ko yaata employé ɓe ɗuuɗuɓe, mbuuɗɗin ko ɗoo wonta, ko ɗoo ñammina jama men on, parce que ɓe ton ɓe gollude, en anndaa ko no ɓe naatde ɗii maarooji. Hannde hannde ndaare mo yiɗo on nawnde nawnde, hiɗen ñaama tun maaro, en anndaa ko no gerde. O élevage, même chose, o poulet importé no adda, goɗɗo anndaa kon ɗum, ko honno waɗede ɗum. Ɗen jogii gaa gerto men on, hiɗen salii gollugol ɗum ɗon fof. Haray nokkuure si ɓantoto, ɓiɓɓe leydi ndin no duwaa laamaade nokkuure nden. Si en dogii en yaltii en waawataa laamaade ko men. Ɗiɗi, ñaameten on affaire maaro kon, ko enen duwaa kippude remen ko men. Ɗen mari nden feere, adden Chinois ɓe ɓe hollan kono remirten Fuuta Jalon. O élevage, ɗen ñaamde o poulet importé, ɗen jogii gerto ko Fuuta Jalon ɗo, kelɗuɗe ɗe nawna, wala kelɗuɗe a ñaama hara sonjaaki. Golliren ɗen, waɗen élevage moolnaɗo. Ɗum noon si lanni, ɓiɓɓe men ɓen ko école, ɗen duwaa jannde ɓe, ɗen duwaa ñawnde hoore men. Haray, salamu aleykum wa rahmatullahi. Partagez vidéo on, haray aɗa ɓurti walde en, Allah waɗa barke e Fuuta, waɗa barke ɓiɓɓe Fuuta.